ธรรมคนเดิมนี่ อันนี้เปิ้นเป็นตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอลี้ เอาของเปิ้นมาให้หน่อยเนาะ อันนี้มุมมองที่ควรมุมมองเป็นจะใดนะ เปิ้นมีคำกลอนต้องหน้าให้หน่อยหนึ่ง เปิ้นว่า การทำดี ไม่ต้องมีใครรู้เห็น เขาจะว่าเรานั้นเป็นคนสร้างภาพ เพราะอย่างน้อยชีวิตนี้ยังมีโอกาส ดีกว่าพวกปากตลาดไม่รู้จักทำดี เปิ้นก็ว่าชีวิตทุกๆชีวิตนี่นะ ก็ต่างมีวิถีทางชีวิตของแต่ละตนเอง มันก็บ่จ๋ำเป๋นหรอกที่จะทุกๆชีวิตก็จะต้องมาเดินทางในตางเดียวกัน หรือว่า ทำในสิ่งที่เหมือนๆกันน่ะ เพราะชีวิตใผก็ชีวิตมัน วิถีทางใผก็วิถีทางมันเนอะ บ่เกี่ยวกันสักน้อย แต่ถ้าเฮาคิดว่าเฮาจะทำดีแล้ว ในสิ่งที่เฮาทำนั้นถูกต้องดีงามแล้ว มีใผ อยากจะมาร่วมทำ ร่วมอุดมการณ์กับเฮาตวย อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็โอเค ก็ได้อยู่นะ เฮาทำดีคุณมาเสริมตวยนะ เป้าหมายที่เฮาตั้งไว้ก็จะบรรลุผลได้ยิ่งขึ้นนะ ถ้าว่ามีใผมาร่วม ร่วมในการทำบุญ ทำคุณงามความดี ร่วมอุดมการณ์กับเฮาตวยนะ ก็ดีกว่าทำคนเดียวแบบหัวเดียวกระเทียมลีบ นี่ แบบหัวเดียวกระเทียมลีบเป็นไหนๆเนอะ แต่บางครั้งนะ แต่ใน บางครั้งการทำดีของเฮานี่ เฮากึ๊ดว่าดีแล้ว เหมาะสมแล้วนั้น มันอาจจะบ่ถูกใจของใผบางคนก็ได้นะ มันจะอาจบ่ถูกจิตถูกใจของใผบางรายก็ได้ อันนี้ว่าก็ เฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาต่อไปนะ กึ๊ดว่าเฮาทำดีแล้ว เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่จะทำให้คนทั้งโลกถูกใจได้หมดหรอก แต่กันเนาะ ถ้าอย่างใดแล้วก็ยังดีกว่าพวกที่ดีแต่พูดนี่ ดีแต่สบประมาทผู้อื่นนี่ แต่ตัวเองนี่บ่ทำก็แล้วกัน กึ๊ดให้ว่าอย่างใดแล้วก็ยังมีได้ทำสิ่งที่ดีๆนะ เฮายังได้ทำสิ่งที่ดีๆ สร้างคุณประโยชน์ฝากฝังไว้บนโลกนี้ พ่องนะ ถ้าเฮากึ๊ดว่าเฮาจริงใจต่อตัวเอง แล้วเฮาบ่ได้สร้างภาพแล้วเนาะ ก็บ่หันจะต้องไปแคร์ขี้ปากของใผเลย ยังไง ซะนะ ยังไงซะ ความจริงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำแหละ ถ้าเฮากึ๊ดว่าเฮาทำดีแล้ว ถูกต้องดีงามแล้ว แล้วเฮาก็จะบ่ต้องกลัวใผมาทำละ ใช่ไหมนะ นี่ใช่ไหม จบสาระ มีตัวฝรั่งมานี่หน่อย ตัวอังกฤษ ตัวลุงก็อ่านได้เนาะ อ้าว มีคำกลอนแถมบทหนึ่งต่อใต้ ใครทำดี ดีได้แล้วมีแนวทาง เนี่ย ใครปล่อยวางได้ถูกที่ ดีเห็นเห็น หมากชีวิตดูดีๆ ไม่ยากเย็น ใครเดินเป็นก็ไม่ยากลำบากใจ เนี่ย หากยามใดเราทำดีแล้วมีสุข ทุ่มให้สุดใจที่มีที่ทำได้ ใครจะมองว่าสร้างภาพช่างปะไร ให้มองไป เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรา เนี่ย ตาของเขาอย่าเอามาเป็นภาระ เขาจะมองกะเกณฑ์ยังไงตามใจเขา ยังไงซะมันก็ไม่ใช่ ชีวิตเรา ที่เขากล่าวเอาแค่มันไม่ใช่ความจริง เพราะความจริงอยู่กับสิ่งที่เราสร้าง จงมองข้ามความกังวลจนจิตนิ่ง หากที่เขานั้นพูดมามันไม่จริง ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรเอาใส่ใจ คำพูดใดหากพูดมาไม่สร้างสรรค์ เรื่องคุณค่ามันเป็นหมันไม่ได้ใช้ ผลที่มีก็จะสะท้อนกลับคืนไป ถึงคนพูดอย่างสะใจในสักวัน อันนี้ก็เป็นคำกลอนต่อท้ายนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพียงแค่พูดแต่ไม่ทำมันก็แย่ ถ้ามีแค่ทฤษฎีนี้ก็ห่าง ชั้น ไม่ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรม ดูแล้วเหมือนก็ยังย่ำอยู่ที่เดิมเนี่ย หากยังคิดที่จะเดินทางสายเก่า เดินเหมือนเต่าไม่ทันการ ดูห่างเหิน ไม่ทำการแต่กลับนั่งทำตาเยิ้ม เริ่มต้นดีก็มีหวังดังนี้แหละ จบแล้วศรัทธา เขียนต่อท้ายว่า ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร ขอบคุณเน้อ พุทธิธรรมคนเดิม นะ เปิ้นส่งมาเนาะ ส่งมาหื้อได้ประชาสัมพันธ์ไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ไปนะ ในบึดเดียวจะได้ จะได้ประกาศข่าวสารการบุญอยู่เนาะ กำเดียวศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนามรดกธรรมปื๊ดเมืองมาผูกนึงเนอะ เป็นธรรมอันนี้นะ ธรรมเรื่องอันนี้ เป็นธรรมเมือง ช่วงที่สองก็จะนำเตศน์ธรรม ปู่เฒ่าสอนหลานนี่หว่า ธรรมโอวาทปู่เฒ่าสอนหลานนี่มันเป็นจะใด กำเดียวก็อดถ่าดาฟังต๋อนต่อไปเนาะ แล้วจบนั้นแล้วตุ๊ลุงก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญ หลายๆวัดเนาะ โดยเฉพาะก็วันที่ 5 นี่เด้อ วันที่ 5 นี่ก็ที่วัดปากตางเจริญ ในพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคา ก็จะมามอบตราตั้งรอง เจ้าคณะอำเภอนะ กำเดียวก็มาประชาสัมพันธ์หื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ แล้วก็หลายๆข่าวโตยเนาะ สำหรับพี่น้องตางบ้านหวายเนาะ วันนั้นเปิ้นมาสระเกล้าดำโห อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม แล้วโลดขึ้นมาบนดอย จะเอาอ่านวันพูก เด้อ วันพูกก่อน วันรายการตุ๊ลุงพูกก่อนเด้อ แล้วก็พี่น้องตางสระเกล้าดำโหมว่านี่ก็มีป้อตานเขา ป้อสะอิ้งเขาเนี่ย แม่จันเลื่อนใสเขาก็กำเดียวจะเตศน์ธรรมหื้อฟังเด้อ เป็นเจ้าภาพโลมไหมเนาะ เอาละ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะหยอบย่างกินน้ำกินหนองไว้ก่อนเนาะ ฉันน้ำ พักเบรกกำเดียว พักเบรกกำเดียว แต่เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อไป เจริญปอน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปบมาปะกั๋นในชั่วโมงตี้สองนะ ในรายก๋าน สัพเพเหระปกิณกะ ก่อนรุ่งใกล้แจ้ง ซึ่งวันนี้ก็รับผิดชอบบริหารเวลา โดยอาตมาภาพตุ๊ลุงยองเนาะ ได้รับมอบหมายจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ซึ่งเปิ้นเป็นประธาน หรือว่าเป็นผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ได้มาเข้ารายการ เปิ้นว่าจบจากตุ๊ลุงใน 5 โมงก็เปิ้นจะเข้ารายการอยู่เนอะ ศรัทธา เนาะ ก็ฟังกันไป ก็ขอบคุณป้อสะอิ้งเนอะ พลกลาง เปิ้นอยู่บ้านหล่ายแก้ว ตะวานี่เปิ้นมาฮับตุ๊ลุงไป ไปที่ไหน พอดีว่าคณะของเปิ้นนี่เปิ้นมาถวายเพลตี้วัดปากตางเจริญ แล้วก็มาสระเกล้าดำโห ครูบาอาจารย์ โตยครูบาท่านพระครูสุเมธ อาจารย์วรรณชัย พระครูกัลยาณปราโมทย์ พระครูอภิวัฒนวิกรม แล้วก็ตนโตแห่งตุ๊ลุงบ่มีรถก็เลยเขียนไลน์ไปว่า มันลำบากก็บ่มีรถเนอะ แม่จันเลื่อนใส ขออนุญาตเนอะ เอ้ยนะ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยไปเอ้ยกะ ป้อสะอิ้งเปิ้นก็ขึ้นมาฮับไปอยู่ ฮับไปฉันเพลเนาะ แล้วก็รับการสุมาคารวะ โอ้ มีหลายเนี่ย ป้อสะอิ้ง ป้อตานบ้านตุ่นแก้วปุ้นโตยเนี่ย ป้ออดุลปาติคำ ป้อสมคิดเขาปุ้นน่ะ ปี้น้องตังดอยแดนมากันสองคันรถกันนะดู แม่จันเลื่อนใสเขานี่ แม่เดือนเพ็ญทิมหว่าง แม่สาคร แม่อำมาลา โห หลายเด้อ แม่อำมาลาวงแหวนเขาเปิ้นก็มา พี่น้องก็ตี้เฮาฮู้จักก็มี ตี้บ่ฮู้จัก ตี้บ่ได้ตักได้ตายก็สุมาอภัยเด้อ กำเดียวจะเตศน์ธรรม พี่น้องศรัทธาตังหลาย ว่านี่เนาะ เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ตุ๊ลุงก็ เปิ้นก็ฮอมมาเนาะ ว่ามันจะเอาอันนี้ไปดอก บ่ได้เอาหยังไปตุ๊ ได้เอาถุงย่ามไป ได้เอาถุงย่ามไป แล้วก็ อัน อาจารย์สมหวังก็บ่ได้เอาไป พอดีจะไปฮอมศพเปิ้นเนาะ ไปเยี่ยมงานศพแม่เจนจิรา นินโขง เปิ้นเอาศพไว้ที่วัดดอนชัย ไปก็อันนั้นก็มันยามมันแกะหั้นก็ใส่หั้น ได้บุญสองต่อเด้อ ก็อันนั้นเนาะ อาจารย์ เอาเนี่ย ตุ๊ลุง ตัวปี้หวังก็แกะซองก็เอาไปฮอมต่อนะกะ นะ ได้บุญสองต่อ ก็แม่เจนจิรา นินโขง นี่เปิ้นก่อนก็เป็นคลื่นสีขาวเฮาเนี่ย ไปที่ไหนก็ไป ไปกินไปตาน แล้วก็เปิ้นได้เสียแก่ชีวิตไป เปิ้นจะเสียในวันที่ 3 เอ้ยกะเนาะ จะเคลื่อนศพวันที่ 2 เมื่อคืน อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมจะไปแสดงธรรมเอ้ยกะ ก็อันนี้ก็เป็นรายการแต่ว่าแล้วไป เดี๋ยวนี้ป้อสะอิ้งเขา ป้อตานเขา ป้ออดุลย์เขา เดี๋ยวก็ฟังเทศน์ฟังธรรมนะ ฟังธรรม ฟังธรรม ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมหื้อฟังเด้อ ตึงหลงตึงหลาย ธรรมหยังตุ๊ มันเป็นธรรมมรดก ธรรมปื้นเมืองเนี่ยกะ ปู่เฒ่าสอนหลานเนี่ย ก็เดี๋ยวขออันป้อจารย์หนานอ้าย แพะโป่งอะ มาอาราธนาธรรมกำ ฟังธรรมกันนะลงเด้อ เดี๋ยวจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญต่อเนาะ อ้าว ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมเด้อ ปู่เฒ่าสอนหลานนะ พรหมมาเลยต้นอกแอ่น ภาพต้องเต้นวิมานทอง ธรรมอันใดดีตลาดตลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ ผู้ข้าน้อยนาถ ขออาราธนา ธัมมะ ธัมมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ฟังธรรมกันนะลงเด้อ โอวาทปู่เฒ่าสอนหลานเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปะมัตตา นะ มียันตีติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน จึงหื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใสห้าแปด ได้กดแขวดรักษา ประการมาก้มเกล้า ไหว้พระเจ้าลวดฟังธรรม จงดาจำแต่ต้น ติดสืบส้นตวยไป เราจักไขโอกาส ตามโอวาทปู่เฒ่า ตามโอวาทปู่เฒ่าสอนหลาน ก็จักบอกหื้อลูกหลานสั่งสอนปันจุงประการมวลหมู่ อดถ้าอยู่ดาฟังบัดนี้แด่เต๊อะ อนิจจา วะตะ สังขารา อันว่าสังขารทั้งหลายนี้นะ มันบ่เตี้ยง รู้คว่ำเงี่ยงแผ่ผ่าน ย่อมมาเหมือนกันจุ๊ผู้ถ้วนนา กู้สัตว์และคน ย่อมมาบันดลนา คดค้าย มีเกิดแก่เจ็บตาย ปัดพรากตามเก้ารากสังขาร บ่เป็นการมั่นแก่น หากมามีแต่แม่นเป็นไม้ พ่องก็มาตายไปก่อน พ่องก็มาตายย่อนปายลูน ตามบาปบุญแต่ใดอันสร้างไว้ ไผมันจักมาตันตอบใส่หื้อได้หลายแลดีกัน กาลีกับอาการหยาบ กระทำบาปนานา บาปจักปาตกทอด ลงสู่ยอดอเวจี เสวยทุกขีอาวะไมยหมื่นปี ได้เป็นทารากันกำนั้นนากราดกลอย บาปมีน้อยเหลือเศษ ได้มาเกิดในเขตเมืองคน ทุกข์ทรนไม่อาจ อดกลั้นข้าวและน้ำ เปียที่ซ้ำลุ่มลา มีอายุวัสสาก็มาหมิ่นสั้น บ่รอดดั้นปันตาย ต้านตังหลายมวลหมู่ จุ่งพร่ำรู้ตามมี กันว่ากระทำบ่ดีนั้นโสด เป็นทุกข์โทษปลายลูน ย้อน บาปกรรมหนุนจักลาก อันหื้อได้ลำบากเคืองขี ส่วนกันกระทำดีก่อสร้าง เดียสังก่อเมืองคน มีตัวตนก่อสร้าง บ่ละห่างศีลธรรม บุญจักนำส่งอยู่หื้อได้ไป เกิดอยู่เมืองสวรรค์ สุขนิรันดร์จมจื้น นับได้หมื่นปีปลาย กันว่าผันผายมาเกิด เอากำเนิดเป็นคน มีตัวตนงามอาจ พันพิลาสโสภา โร คาใหญ่น้อยก็บ่มาจ่องห้อยเบียนควี อายุมีเตี้ยงเต้า 120 ขวบเข้าเป็นทลา บ่เคืองกาไหม้เอ้า ทุกค่ำเจ้าสวัสสะดี ข้าวของมีบ่ไร้ ดูตั้งใจเตตาน สุขสำราญจื้นจ้อย ดังใฝ่ห้อยผาถะนาแลนา ต้านตังหลายมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟัง ธรรม ยังมีกำโอกาส อันเป็นโอวาทปู่เฒ่าสอนหลาน ได้บอกเล่าสารสั่งสอนปันว่า อย่าปากันประมาท อย่าได้ละสาประมาท ละเว้นขาดกำสอน อันพระบ วรตีไว้ เตสนาไว้บอกเล่า หื้อสอนลูกเต้าปุตตา ผู้เกิดมาภายหลัง ว่าหื้อละวางเว้นนา หนีหลีกเว้นยังตางบ่เข้าว่าเส้นกองดี เป็นคนกาลีเอาไม้เปิดบ่อนใหญ่การพ นันเมาวันเล่ากันถึงวันบ่ขาด ลูกหลานจักประมาทบ่ทำตาม แม่นจักห้ามปรามก็บ่ได้ กันว่าพ่อแม่ไท้เอาใจใส่ตั้งศีลตั้งธรรม ยกมือยกยอมือหัตถ์มากราบไหว้ ไหว้พระเจ้ายามเมื่อค่ำมา จักเข้าหลับนอน เรียกร้องเรียกลูกมาสั่งมาสอนบ่ขาด ตามพุทธโอวาทสอนมา สอนหื้อซักวัตถาเสื้อผ้า กวาดหยากเยื่อหอเรือน หมั่นตักเตือนหื้อกะทำการ ได้สอนลูกหลานแต่เยาว์วัย เพื่อหื้อเป็นอุปนิสัยสืบต่อ สร้างสืบก่อแต่น้อยถึงใหญ่ จักปาหื้อได้เป็นมงคลและเป็นคนดี ถ้าพ่อแม่บ่ดีแต่เก๊า บ่สอนลูกเต้าของตัว เต้าเมามัวซื้อข้าวหนมข้าวนมมาตอนมาต้อม กลัวลูกหลานพร้อมกันอยาก บ่หื้อลูกหลานตากแดดและห้ำฝนห้ำ บ่หื้อได้กะทำการสร้างสักสิ่ง กลัวลูกเต้ามิ่งบ่ สบาย ลูกก็เลยกลายเป็นคนสบาย เป็นคนลึงงานดาน มีแต่อยู่บ้านหลับอยู่ตึงวัน บ่รู้ผายผันสร้างก่อสร้าง มีแต่อ้างว่าไปแอ่วบ้านใต้บ้านเหนือ ลวดกลายเป็นคนเหลือบ่เอาถ่านเป็น กันพ่อแม่ปากต้านจาสอน ก็มาเยียะหน้างอนโขดไหม้ ไล่บุบตีพ่อแม่ไท้ของตน เยียะเป็นคนใบ้บอด กันเป็นคนบ่รู้รอดบุญคุณภาย เพราะว่าพ่อแม่นั้นบ่ดัดนิสัยเมื่อแต่น้อย เรียกว่ารักลูกบ่ถูกถ้อยตามกองดีนั่นแหละนา ในแถมนัยยะหนึ่งนั้นเล่า พ่อแม่เจ้าควรเข้าใจ อันเป็นตางดีงามไปหน้า เพื่อหื้อลูกหลานได้เป็นคนดี การด่าตีลูกหลานนั้นเล่า จาจ่มซ้ำทุกค่ำเจ้าแลงงาย ว่ามันยังบ่ตายโหงตายห่า แจ้งอาจจะแจ้งด่าตึงกองดังก้องบ้าน กองจองปากก็บ่จาสอนม่วนหู ด่ามาหมู่ลูกกู ลูกตัวเก่าว่าหื้อล้น ไม่เอาจิตใจตน จางานงนมีพร่ำพร้อมนะ เป็น กำบ่อ่อนน้อมจาหวาน หื้อลูกหลานได้จื่นสัว เขาก็ลวดลิงลู่ไปบ่ไปหา ลวดหื้อสองขาพ่อแม่ได้อยู่แก่แต่คนเดียวเต้าเฒ่า จุ้มหมู่ลูกเต้าไผบ่เหลียวแลเหลียว เต้าว่าได้เสาะหากินคนเดียว ทุกข์ยากอดกั้นอยากเผาตีนมือกิน ทุกข์เคืองขีนบ่ขาด ก็บ่มีไผมาเฝ้าผ่อกอยใจ เพราะว่าคนเฒ่าจังไร ขี้จ่มขี้ด่า ขี้แซมขี้เดือดขี้ด่า ไผลวดบ่อว่ายหน้ามาหา กันว่าจะกินสังจาก็บ่สะดวก ย้อนว่าเฒ่าปากสวกสะหาว เลยได้วิดว่าวเปล่า ว่าง เลยบ่ได้สร้างการกุศลสร้างบ่มีอันใด หวังไปนาอาณาจักรไปสู่จั้นฟ้าเมืองบน ฟังดูราปุถุชนตังหลายเฮยมวลหมู่ ตังป้าปู่อาวอา ตังศรัทธาเฒ่าแก่ หื้อได้ หื้อได้สำรวมแต่วาจา กำอู้นี้นาเป็นกำปากหลายดีหากสูนกัน กันนาจักไขปันกล่าวจี้ ควรพิจารณาหื้อถี่แม่นกองธรรม อย่าได้จา กำด่ายอ เป็นกำป้อเต็งใจ ควรจะไขปากม่วน บ่จากำห้วนหมู่มา กำปาลาอย่าได้กล่าว บ่ไขกำหัดห้าวกล้าจาแข็ง บ่ จากำมาเสียดแตงลูกหลานลูกเต้า จักสอนเขานั้นเล่าจุ่งพิจารณา ควรใจ้วาจาอ่อนอ้วนนะ คือว่าปากม่วนจาหวาน จุ้มลูกหลานก็ชอบสู้ ใจหลิงลู่ยินดี กันไข วาตีสัวกล้า เขาก็จักบิดหน้าเบือนหนี การไขวจีก็คือกำปาก อย่าได้ผิดปากจากกองธรรม การไขกำปาก ม่วน ไผ ๆ ก็ล้วนใคร่มาหาอยู่ตวยกัน บ่เถิงบ่รวยทุกข์ยากเขา ทุกข์ลำบากเร่ร่อน ย่อมจักมีคนอินดูขุณณา มีเมตตาจ้วยก้ำมา หื้อได้ล่วงล้ำตางผาน ลางคนนั้นลูกหลานเรียกว่าปู่ว่าป้า ซ้ำตอบต้าว่าคิงคิงฮาฮา เป็นกำจาอันบ่สุภาพ เขาเลยบ่ใคร่กราบนบนับถือ บ่ใคร่ ยำตือเป็นคนเฒ่าคนแก่ เขาก็บ่ดูแล เขาก็มาดูแควนว่าคนพ่อแม่บ่สั่งสอน หื้อรู้ตางลุ่มดอนนั้นไซร้ เขาลวดบ่กราบไหว้วันตา จักสอนเขานั้นนาก็ ยาก ย้อนว่าเขาหากบ่ฟังกำนั้นแหละนา ศรัทธาตังหลายเฮย มวลหมู่อันนั่งอยู่ใหญ่ ๆ ฟังธรรม ไปจาใจหื้อจังใส เอาสารเอาเป็นยานผาเสริฐ นำมาไปเกิดเมืองสวรรค์ อยู่อย่าอู้กัน อดเอาว่าเยียวว่าเป็นบาปเศร้าติดตัว ปาหมองมัวมืดบอด บ่แจ้งลอดมาหมดสาย หื้อแปลงใจจื่นจ้อย ตาตวยตามบาทถ้อยกำธรรม หื้อครบยำมาเตี้ยงมั่น อย่ากึดสอดดั้นหลายแตง นั่งอยู่กลางเจ้าหมู่ อย่าได้กึดอยู่แดนไกลตา เขา ว่าดงไผ่ห้อมห้วยหินเหวลิงจ้วยพาจา กึดหาเถิงไล่นาเข้ากล้า กึดเถิงยังเปี้ยสาบุงกวย ยะตังเผือไถตวยแอกงอน อย่าหื้อใจหลิงคอนตางใด ฟังธรรมไป อย่าติดต่อ เพื่อสร้างก่อปาละมี ได้สุขีชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ได้เกิดจั้นฟ้าโขงสวรรค์ ดังจักไขปันนักกล่าวแถลง เพื่อหื้อแถลง เพื่อหื้อถี่แจ้งกำสอน อันพระจินนาวรที่ไว้เต สนาไว้ สอนใจว่า ปุกกะละผู้ใดนั้นเล่า กัวกรรมบาปเศร้ากาลี ลู่เอาตนหนีหลีกเว้น ออกจากตางเส้นมัวดำนะ แล้วอาจบำเพ็งทำคุณใหญ่ เตียวตามไต่กองดี ชื่อว่าเป็นปัญญามีล้ำมาเลิศ ปาหื้อเกิดเจยบาน สุขสำราญจื้นจ้อย ดังไฟ ห้อยใจไม้ ดูราต้านตังหลายเอ๋ย มวลหมู่อันเสาะอันล่าสอดอยู่ดอเดินจร ในวัฏฏานครกว้างใหญ่บ่ ปู่จักกล่าวไว้สอนใจว่า ปุกกะละผู้ใดใจหยาบ มักกระทำบาปเวรกรร ม บ่มีศีลธรรมสักหยาด ใจห้าวหาดปาลา ฆ่าสัตว์นานาน้อยใหญ่ บ่เตียวไต่กองธรรม ลักของ ลักบังอำเอาเข้าของ ตั้งเงินทองผู้อื่น อันเขาบ่ยื่นวางปัน มีใจ ผันหลิงลู่ เอาตังจู้กาเม เสาะสาแอ่วเสาะอันเปีย แอ่วเสาะเปียหญิงอื่น มาจุมจื้นยินดีตัว เมียตัวมีอยู่ใกล้ บ่มักใฝ่เป็นเมีย ส่วนหญิงลางคนนั้นเล่า ก็มีใจบาปเศร้าปาลา ปาจายมาจื้นสู่ เอาเป็นกู้สมาน หลานแม่นจักไขขานโอกาส ก็อย่าประมาทวางลา บ่มุสาจุหลอก จักอู้ออกกำใด หื้อเป็นไปด้วย ซื่อ อย่าได้หื้อผิดกองธรรม บ่ไขกำหาว่าด่วน กันว่าเฮาอู้บ่ม่วนจ๋าบ่หวาน กันว่าเฮาอู้ม่วนจ๋าหวาน จุมหมู่ลูกหลานก็มาฮัก กันว่าเฮาอู้นักจ๋าหลา ย ลูกหลานตังหลายเขาก็มาจักจัง กันว่าเฮาอู้เสียงดังสัวกลา เขาก็จักบิดหน้าเบือนหนี กันว่าเฮาจ๋ากำดีปากม่วน อู้ถูกถ้วนกองธรรม ก็จักมีคนยำนับถือ เอาเป็นหลักตื้อมั่นแก่น อันนี้หากแม่นกองธรรมมาแลนา ดูราจุมหมู่ลูกหลานตังหลายเฮย มวลหมู่ฟังโอวาทอีปู่ จักสอนปัน จุ่งปากันจ๋ำจื่อไว้ เอาเป็นไม้ไต้สอนใจ แล้วนำไปปฏิบัติต๋าม ย้อนว่าเป็นกองงามหลายหลาก ปาหื้อป๊นจากตุ๊กขี คือ ได้เว้นหนีจากกรรมบาป อันกล้าหยาบนานา บ่ดื่มไออือสุราน้ำเหล้า ลูกกึดละเหล้ายาวว่าไก่ว่าน้ำเมรัยนั้นโสด กิ๋นแล้วว่าโต้ษมีนักหนา คือหื้อกายาไหม้เอาตุ๊กข์ โศกเศร้าเครื่องขี บ่เป็นดีสักหยาด คือเสียเงินคำบาทคำแดง พยาธิแฝง หลายแหล่ย่อมมาเกิดแก่ตัวมา สติปัญญามืดบอดบ่แจ้งลอดหมดใส กึดอันใดก็บ่พดบ่ป่อง บ่แจ้งส่องกองดี โต้ษสุรานั้นมีหลายแหละบ่อาจนำมาแผ่ กล่าวไว้ หมดเสี้ยงไขว่จุอันอันแหละนา แถมประก๋านนึ่งเล่า อีปู่จักเล่าสอนปันเถิงกาตาง เถิงตางจักผายผันไปสู่ยังตี้อยู่ตังวาย ก็คือคนยิงจายน้อยใหญ่ บ่มักงะ บ่กึดไขว่เล็งหันยังเถิงก๋านพนันม่วนเล่น อันเป็นตางเส้นตุ๊กขี อันว่าก๋านพนันนั้นมีหลายอย่าง มีต่างๆ นานา ก็บ่อาจนำมา กล่าวไว้หื้อเสี้ยงไขว่จุอันอัน อันว่าก๋านพนันนั้นโสดย่อมมีโต้ษหลายประก๋าน คือเสียก๋านเสียงานหน้าตี้ดังกล่าวจี้เยียวว่าไป คือเงินคำมาใส บาทไต อันจักได้หามานั้นยาก ตุ๊กข์ลำบากเครื่องขี การพนันมีบ่เว้น นำเงินไปเล่นตึงวัน ยามโจกตันมาไขว่ ยามเล่นได้คำคา ก็นำมา ก็มนัสสาใจจื้นปีติตื่นยินดี กันว่ายามโจกร้ายหนีเคราะห์ร้าย เล่นจากควายตังวัน เงินคำปันบ่หน่อย ก็เสียกว่าจ้อยบ่เหลือหลอ แถมประการหนึ่งหนอ เจ้า เข้าของเก่าปอมี คือคำสิงคีสายสร้อย แหวนใส่ก้อยและสังวาลนะ เงินคำคานบ่หลายก็ขายเสี้ยงไขว่จุอันอัน มีเงินคำปันอ่านหมื่น มีใจจื้นเจยบา น ก็ไปสำราญในบ่อน เงินคำผ่อนหายโหน ปาใจตนไหม้เอา ทุกข์โศกเศร้าเครื่องขี ดังบาลีแต่เก่า อันนักปราชญ์เจ้าเตสนาว่า อัปปมัตตา นะ มียันติ ดังนี้ ขยายเก๊าจี้เป็นไตว่า ปุคคละผู้หนึ่งผู้ใดนั้นเล่า บ่กึดเล่าพิจารณาเต้าลาสาประมาท มีเงินคำบาทคำแดง บ่ยามแยงกึดไขว่ เอา ไปใจ๊ตางผิดธรรม เตียวตางดำบ่ขาด จื้อว่าประมาทลาสา ย่อมจักปาอ่าวไหม้ ทุกข์ยากไร้เข็ญใจ ควรหนีไกลเว้นห่าง จุ่งรีบสร้างกองดี มีศีลธรรมมีคุณใหญ่ จุ่งปากั๋นไต่ ตวยธรรมเป๋นกองงาม ผาเสริฐปาหื้อเกิดสวัสดี ได้สุขีจาตินี้และจาติหน้า บ่อย่าจาติแลนา นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนา วิเศษจาห้องเหตุธรรม โอวาทปู่เฒ่าสอนหลาน ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สา ธุ สาธุ สาธุ เอ้า จบไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โอวาทปู่เฒ่าสอนหลาน เป๋นมรดกธรรมปื้นเมืองเน้อ หลับกั๋นไปละกา ตุ๊ลุงตึงว่าแล้ว เป๋นธรรมกล่อมหลับ ก็หลับไป เป๋นหยังศรัทธาเนาะ ยังเจ้าอยู่นะ มรดกธรรม ก็เอาปอนี้ก่อนเนาะ ปอสะอิ่งเขา ปอตาน ตุ่นแก้วเขา ปออดุล ปาฏิคำ ปอสมคิดเขาก็ดี ปี้น้องดอยแดนมาสะเก่าดำโหกั๋นว่าเนาะ แม่จัน เลิศใส แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง แม่ สาครเขา แม่อมรา วงแหวน โอ้ ตึงขนาด ตุ๊ลุงจ๋ำบ่ได้กู้คน พร้อมตึงคณะศรัทธาเฮากู้โหตัวคนเน้อ คืนเถิงไหนก็ใจ๋เถิงหั้น เอาปอนี้ก่อน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไป ปันปอนไป วันพุธนี้ก็เป๋นรายก๋านตุ๊ลุงโดยตรง ก็แม่อำพันธ์ ญาณตาน ก่อนเน้อ ปี้น้องบ้านหวาย เปิ้นก็มาว่าเหมือนกั๋นเน้อ สะเก่าดำโห มีโยมวิเชียร ทองพูน จันทร์ศิลป์ บ้านหวาย มีนายถนอม นางยุพิน มูลรังสี เอี้ยกะ วันพุธก็จะเซาะธรรมมาเตสน์หื้อฟังเน้อ ปี้น้องบ้านหวาย แม่อำพันธ์เปิ้นก็ว่า เอาฟังตุ๊อยู่นะ แต่บ่โทรบ่ได้เนาะ ก็ฟังกั๋นไปเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ วันนี้เป๋นวันตี้ 1 พฤษภาคม วันเริ่มต้น แล้วก็เป๋นวันแรงงานแห่งชาติตวยเนาะ วันแรงงานแห่งชาติตวย แล้วก็เป๋นวันศีลตวยเน้อ ศรัทธา วันนี้นะ วันพระวันศีลตวย ก็ไปวัดไปวากั๋นเนาะ สาข้าวจังหันกันตามโอกาสเวลากันไป ไปกินไปตานกันว่า ไปสาข้าวจังหันไป ก็มีภาระหน้าที่เหมือนกัน วันพุธเปิ้นก็จะมา เปิ้นนั้นจะมีงานเขินศพ เสียศพ ไปจูงศพแถมแล้ว ที่บ้านดอยน้อย เปิ้นก็มีงานขาวดำแต่คืน แล้วก็ปาพระเณรไปสวดไปเตศน์ให้เปิ้น อ้ายนารินทร์ เปิ้นเป็นลูกของกรรมการวัดหั้นเนี่ย ป้อน้อย ป้อน้อยคำ แม่ดีนี่ เปิ้นก็ก้าขายอยู่ตีนดอยอ่ะ ขายข้าวแกงอย่างนี้ก็ขายข้าวกล่อง ลูกเปิ้นก็เสียแก่ชีวิต ก็จะเขินศพวันพุธ คืนนี้คืนสุดท้ายเนาะ เอี้ยเนาะ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ก็ปะปนกันไป คนเกิดมีน้อยลื่อคนตายบ่าเดี่ยวนี้นะ ศรัทธาเนาะ ก็ระมัดระวังไว้ เกี่ยวกับความฮ้อนนี่ ศรัทธา มันฮ้อนมาตึงวันตึงวัน ไผก็ตึงบ่ไค่ไปไหนอ่ะ ตุ๊ลุงก็ซุกอยู่ปื้นโฮงหั้นแหละ มันเย็นหน่อยเนาะ ตึงบ่ไค่ไปไหน แต่โดยภาระหน้าที่เปิ้นนิมนต์ก็จำเป็นต้องไป โดยความฮ้อน ยังก็อดเอากันเน้อ ศรัทธาเน้อ อดกันไป อันนี้มาว่าหน่อยกันเน้อ ศรัทธา เวลาตุ๊ลุงหนึ่งเปิ้นเลยอยู่ดู โอ้ เรื่องบุญนิดหน่อยเนาะ ศรัทธา อานิสงส์แห่งการทำบุญก็ควรฮู้ไว้เนาะ บ่โอบุบ่ยอบุญ บุญนี่เป็นสิ่งที่เฮาปรารถนาแท้ๆ บางพ่องก็มาเสวยทุกข์ บางพ่องก็มาเสวยบุญเนี่ย บางพ่องก็มาสร้างบาปสร้างกรรม มีกะศรัทธา เหมือนกับเฮาหันในคลิปในไลน์ อย่างป้อหลวงสุเมธแก่เก่า เปิ้นส่งมาผ่อ โอ้ย น่าอนาถ เปิ้นบ่มีแขนนะ เหมือนกับว่ามีก้าแข้งขาน่ะ สานก๋วย สานซ้า สานหยังก็ใจ้ปากหมดอะ บกหอก็ได้อยู่อะเนาะ ขุดมัน รูหยังได้หมดอะ ศรัทธา นี่ก็เป็นด้อยตางหนึ่งก็เด่นตางหนึ่งเด้อ เปิ้นว่าอย่าท้อ ขนาดคนไม่มีแขนยังสู้ชีวิตนี่นะ บุญโดยทั่วไปหมายถึงการกระทำความดี การทำคุณงามความดีของเฮาเนี่ยนะ ก็มาจากภาษาบาลีที่ว่าปุญญะ เนี่ย ปุญญะก็แปลว่าเครื่องชำระจิตใจ ให้สะอาดใสบริสุทธิ์เนอะ นะ ถ้าเฮามีบุญ เป็นบุญนี่นะ เป็นบุญนี่หอมขนเกียรติ จะมีจิตใจผ่อโลกในแง่ดีนะ บ่ดุบ่ด่าว่าฮ้ายไผ เปิ้นติเปิ้นตวาย เปิ้นเล่าหน้าจ้าขวัญ ก็จิตใจนิ่งเตี้ยงมั่น จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ เปิ้นไปมาหาสู่ มีจิตใจแจ่มชื่นเบิกบาน มองโลกในแง่ดีกัน ดังนั้น บุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดสิ่งเศร้าหมอง ในสิ่งเศร้าหมอง สิ่งมัวดำในจิตในใจของเฮา ที่เฮาเรียกกันว่ากิเลส นี่ กิเลสนั่นก็คือว่า หื้อออกไปจากจิตจากใจเฮาเนาะ บุญจะจ้วยหื้อเฮานั้นลดละเลิกความโกรธ ความโลภ ความหันแก่โต ความที่มีจิตใจคับแคบ ก็กลายเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี หมายว่าปันข้าวปันของให้เปิ้น แจกกินแจกตาน อันนี้ก็คือว่าบุญ แล้วก็เป็นอันเป็นเหตุ เป็นสาเหตุที่ให้เกิดความสุขต่างๆ นานาเนาะ เฮาได้แจกตานกำสังกายนะ ถ้าว่าเฮามีใจ คับแคบนะ มีตระหนี่ขี้จิ๊ อันนี้ก็ทำให้จิตใจเฮาเนี่ย ทุกข์ต่างๆ นานา แล้วก็จ้วยให้สังคมบ่กว้าง แต่ถ้าเฮามีจิตใจกว้างขวาง ก็จ้วยให้เป็นอิสระ พร้อมที่จะก้าวสู่การทำคุณงามความดี เป็นขั้นต่อไป ในขั้นต่อไป นี่ ศรัทธา แล้วเปิ้นก็ว่าการจ้วยเหลือเปื้อนมนุษย์ หรือว่าสังคม โดยวิธีต่างๆ ทำหื้อเฮาเนี่ยได้รับบุญกุศลต่างๆ มากมาย ซึ่งในที่นี้ ได้รวบรวมเนาะ สิ่งอานิสงส์ต่างๆ ที่เฮาได้ทำบุญในรูปแบบต่างๆ หื้อฮู้ไว้ แต่ว่าอย่างใดก็ตามเนาะ นะ การทำบุญก็ควรทำโดยจิตใจที่ต้องการทำบุญ จริงๆ นะ บ่ใจ้ว่าทำบุญเอาหน้า บ่หวังผลตอบแทนใดๆ เนาะ จึงได้เกิดอานิสงส์อย่างแท้จริง นะ อันนี้อู้เรื่องบุญเนาะ บุญ ปุญญะก็คือบุญ เอาไว้เฮ็ดเอาอี้ก่อน ศรัทธาญาติโยม ก่อยเอาบุญกิริยาวัตถุตึง 10 อย่าง ก่อยมาว่าวันหน้าวันตากันต่อไป เนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงขอประกาศข่าวสารงานบุญเนาะ อันนี้เปิ้นงานนี้เปิ้นมาหีบเนาะ งานนี้เปิ้นก็มาหีบเหมือนกัน วันที่ 5 นี่แล้วนะ ศรัทธา เปิ้นก็ว่าคณะสงฆ์และก็ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ศรัทธาประชาชนทั่วไป ในอำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ เปิ้นจะได้มาทำถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 นะ เปิ้นจะได้มอบ ได้มีในการมอบ คำสั่งแต่งตั้ง เนี่ย การมอบคำสั่งแต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อแก่พระครูอภิวัฒนวิกรมเด้อ เจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญ แล้วก็เป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ โดยในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 เวลา 9 โมง 9 นาที เนี่ย อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็ตึงคณะศรัทธาเฮาตังหลาย เจ้าข้าตังหลายนี่ ตึงภายในตึงภายนอกเนาะ จะได้มารวมตัวกันเนาะ ศรัทธาญาติโยม กำหนดการก็มีอย่างอี้เนาะ กำหนดการพิธีถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณ พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เนื่องในโอกาสมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แก่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญเด้อ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ใน วันที่ 5 เนาะ เป็นวันติ๊ด ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ก็เวลา 9 โมง 29 นาที ณ ที่วัดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็เวลาก็ 8 โมง 30 8.00 น. เนี่ย .30 น. คือ 8 โมงครึ่งอะ คณะสงฆ์แล้วก็ส่วนราชการ ศรัทธาประชาชนพร้อมกัน ณ สถานที่เนาะ ณ สถานพิธี แล้วก็เวลา 8 โมง 49 นาทีนะ คณะสงฆ์แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยม ก็จะได้ตั้งแถวต้อนรับพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคาราชวรวิหารนะ เวลา 9 โมง 19 นี่ก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร นะ ถึงสถานบริเวณพิธี และก็เดินทางเข้าสู่ศาลาการเปรียญ พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็เลยจะได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัย แล้วก็ไหว้พระเนาะ ต่อจากหั้นนั้นก็ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ถวายเครื่องสักการะ นายสุทธิชัย ตรีสินสัตย์ นี่รักษาการแทนนายอำเภอดอยหล่อ ก็จะได้ถวายเครื่องสักการะ พ่อกำนันบุญทรัพย์ ปัญญา กำนันตำบลดอยหล่อ ก็จะได้ถวายเครื่องสักการะ แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์ กาบวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อ ก็จะได้ถวายเครื่องสักการะเนาะ นางอารี พันจันทร์นะ อันนี้เปิ้นเป็น ผอ. สำนักพุทธ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะได้เป็นผู้ที่อ่านตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และก็อ่านตราตั้งเลขาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และก็เลขารองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนะ ต่อจากหั้นนั้นก็ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็จะได้มอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แล้วก็เลขาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แล้วก็เลขารองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และต่อจากนั้นก็เจิญแขกผู้มีเกียรติ เจ้าภาพและประเคนไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม ก็จะได้กล่าวสัมโมทนียกถานะ พระสงฆ์อนุโมทนา ก็จะเป็นเสร็จพิธี เวลา 11 โมง ก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานรับประทานอาหารกลางวันกันเนี่ย กำหนดการอันนี้อาจจะมีเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม อันนี้ก็เป็นรายการเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย รายการมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ ก็จะมากันหั้นหมด วันที่ 5 เนาะ ศรัทธาเนาะ วันที่ 5 เป็นวันติดหน้านี่แล้วกะนะ วันที่ 5 นี่ก็คือหมายความว่าคณะสงฆ์ตึงไปในไปนอก ตึงส่วนราชการหมดอะนะ เปิ้นก็จะมาพร้อมอกพร้อมใจกันที่ศาลาการเปรียญ โขงแก้วอารามทั้งสามของวัดปากตางเจริญ มีตี้เดียวอะ หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ ยามนี้เปิ้นมามอบตราตั้งเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อที่วัดพระธาตุดอยน้อย เปิ้นมาสองสามตี้ก่อนเนาะ แต่วันที่ 5 นี่มาตี้เดียวเนอะ ว่าเฉพาะวัดปากทางเจริญเนี่ยนะ หลวงพ่อบอกนะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนอะ ตามที่อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ เปิ้นได้ประกาศและจื่อและนาม ไผที่จะมาแสดงมุทิตาจิต จะมาเปิดโฮงตานก็ดีนะ จะมาพลอยยินดี จะมาแสดงน้ำจิตน้ำใจ มาปิ้นเจ้าภาพกระเช้าผลไม้ ชุดละ 300 อ่ะ ได้ยินท่านมหาว่านะ เดี๋ยวก็มีอาจารย์ท่านพระมหานพดล สุวรรณเมธี เจ้าคณะอำเภอวังเหนือ วัดบรรพตสถิตนี่ก็ฮอมมาแล้ว 5,000 แล้วก็ฮอมมุทิตาแถม 10,000 บาท ดู เปิ้นยื่นมาแล้ว แล้วก็โยมสมพรตวยกั๋นเนาะ สมพร รัตนัง แหมนี่นะ ก็มีหลายๆ ท่านเนาะ ศรัทธาที่เปิ้นจะปิ้นเจ้าภาพร่วมมาก็เจิญกั๋นได้เด้อ ยังมีเวลาโอกาสเนี่ย บอกบุญบ่อยๆ มักถอยศรัทธา ถ้าบอกบุญเป็นเวลาศรัทธาเจริญเนาะ ตุ๊ลุงก็หันว่า โอ้ เกรงอกเกรงใจศรัทธา ท่านพระครูเปิ้นก็ว่าปิ้นประจ๋ำนะ งานบุญมีกู้เดือนตุ๊ลุง เป๋นงานคืนเนาะเนี่ย เปิ้นก็เกรงอกเกรงใจปี้น้องศรัทธา ยิ่งงานของเปิ้นซ้ำฮ้าย เปิ้นซ้ำเกรงใจเนอะ อย่างตุ๊ลุงเนี่ยซ้ำขี้เกรงใจนะ ว่าแต่คือว่าการงานบ้านโตเก่าเนี่ยมันขี้เกรงใจเปิ้น ฉะนั้นก็ไปตามแต่ได้เนอะศรัทธาเนาะ ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภานะ ไปโฮมกิ๋น โฮมตาน โฮมทำบุญตวยกั๋นเนาะ ไปแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็มีความสามารถเนอะ ศรัทธาญาติโยมยอมรับ ในคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ยอมรับกั๋นนะ ต่อสู้กับวิทยุมานี่แต่หึงอ่ะ แต่เมื่อเปิ้นอยู่วัดพระธาตุดอยน้อยอ่ะ ไปประชุมกามสังฆานี่ก็ยกไว้หื้อเปิ้นหมดอ่ะ จุนปิ้นรูปปิ้นร่าง บางทีเปิ้นก็เข้า บางทีเปิ้นก็บ่ได้เข้าเนาะ ภารกิจเปิ้นหนักนะ เปิ้นเรียกว่าศาสนกิจหนักล้ำไป แฮดโต นะ ซ้ำเตอเปิ้น วันนี้เวลาเปิ้นแต๊นะ ซ้ำเตอเปิ้นก็เส แตนกำเนอะ เปิ้นก็มอบหมายตุ๊ลุงแตน ตุ๊ลุงก็แตนไปเนี่ย ก็เป๋นอย่างอี้อะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เปิ้นว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาว อยู่อย่างธรรมดา ธรรมดาอย่างตุ๊ลุงเนี่ย เปิ้นมานิมนต์ก็ไป เปิ้นเฝ้าวัดก็เฝ้า มีภาระหน้าตี้มสังอะเนาะ อยู่กั๋นไปเป๋นวันๆ ปฏิบัติปัดกวาดวัดวาอาราม อยู่กับพระน้อย พระน้อยก็สิกแต่ว่าหมดแล้ว งอมไปแล้ว หลวงเอ้ย พระน้อยเขาสิกไปแล้ว ก็เหลืออยู่พ่องก็มี เป๋นบ่ลอดพอดเพชรนี่ ก็ถ้าลูก ถ้าป้อถ้าแม่เขามาฮับจ้ะ พระอาจารย์กำก็ยังไปเด้อ ก็สิกกั๋นว่าดื้อนี่ปอดีอะดู เอา ลูกหลานไผล้ำเหลือโตน้อยโตนิด สิกหาลาเพศกั๋นไป เปิ้นไปตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งก็ดี ก็ไปได้มาม่ามาพ่องกับเปิ้นก็ตกปูนกันน่ะ 40 ปูนเลยเนาะ มี 40 ปูนน่ะ เอาว่าเอาไปกินบ้านสูว่า มาม่าก็งุ่นก็เนี่ยว่ามันมีหลายดู เอาไปแจกเขา แบ่งเป็นปูนเป็นปูนไปเนาะ ฉะนั้นก็งานข่าวสารงานบุญก็มีหลายอยู่ งานข่าวสารงานบุญนี่ก็มีนักมีหลายอยู่ ก็คงจะได้ประกาศงานของตุ๊ลุงวันพูกกันก้าเนาะ เพราะว่าวันพูกนี่เป็นรายการของตุ๊ลุงโดยตรง ใผฮู้จักอาจารย์ปอครูเฮาพ่อง ปอครูโอ่น นิพนธ์ ยุคคันธรเนี่ย อาจารย์นิพนธ์ หรือว่าท่าน ปอครูโอ่นเนี่ย เปิ้นจะทำบุญฉลองวันเกิดเปิ้นวันที่ 4 พฤษภาเนอะ วันเกิด Happy Birthday เปิ้นนะ ในวัยของเปิ้นเจริญอายุมาได้ 72 ปี อันนี้ก็ฟังจากอาจารย์มหาวิษณุนะ จารุธรรมโม ปีนั้นก่อนนั้น ก่อนที่โควิดจะเข้า เปิ้น เปิ้นนั้นปะตุ๊ลุงงานไหนพุ้นนะ ตุ๊ลุงยอง ถ้างานปอครูเนี่ย นิมนต์เนอะ นิมนต์มาเนอะ งานวันเกิด แล้วโควิดเข้าแล้วไม่ได้ไป อันนี้ก็วันเกิดปอครูอ้วนนะ 4 พฤษภาเนอะ ที่บ้านเป่าพุ้นนะ ใผที่จะแสดงมุทิตา พอยินดี จะไปฉลองอายุโดยปอครู หรือว่าจะอำนวยอวยโจกของปอครูผ่านคลื่นก็ได้เนาะ ปอครูโอ่นนี่เปิ้นเป็นโฆ ษกพิธีกรเจ้าพิธี โอ้ คร่ำหวอดในวงการพิธีกรมาเมิน ครูบาอาจารย์เปิ้นฮู้จักกู้ตนน่ะ พระมหาเถระน่ะ บ้านเก่าบ้านเดิมเปิ้นอยู่ที่ไหน อายุเปิ้นเท่าใด ปอครูฮู้หมดเนอะ เป็นโฆษกพิธีกร บ่ว่างานบุญ งานศพครูบาอาจารย์ ปอยหล้อปอยลาม ตัดหวายลูกนิมิต กู้อย่างอะนะ ก็ขอตุ๊ลุงในนามลูกศิษย์ลูกหา ขออำนวยโจกให้กับปอครูโอ่น นิพนธ์ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะ อันมีพระสยามเทวาธิราชเจ้า จงได้มาปกป้องคุ้มครองรักษาปอครูอยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืนเนอะ อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ตลอดปีตลอดไป 120 120 เด้อ อ้าว ข่าวสารงานบุญอื่นๆ เนี่ยพวกเจ้าก่อนเด้อ รายการตุ๊ลุงโดยตรงค่อยประกาศเนาะ ใจตักตังหลายก็มีชมรมสกาย 63 โอ้ วันนั้นก็ชมรมสกายร่วมใจโดยท่านประธาน สกาย 1 เนาะ สกาย 3 เขานี่เปิ้นมา สะเก้าดำหัวเนาะ 60 ผู้ใหญ่ มาถึงวัดถึงวาเนี่ย ขอขอบคุณเนอะ หมู่เสือดำก็ดี ขุนแผนก็ดี เปิ้นมาสะเก้าดำหัว ตุ๊ลุงก็เป็นสมาชิกเปิ้นนะ ว. 2 ว.8 เครื่องแดง แม่ครูเกษินีนี่ฟังอยู่นะ แล้วก็แม่ชีกันทนี สายยะ ฟังอยู่ตังปุ้น ตังเวียงป่าเป้า ยงยุทธ มณีวัน นะฮะ ฟังอยู่เนอจากบ่อแฮ้วลำปางนะ แล้วก็มี โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย ฟังจากแม่โยก 104 ฟังชัดเจนดีนะ ยายไข่แก้ว โอ้ ยายก็ฟังอยู่เนอบ้านเส้งนะ ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองละปูน ฟังอยู่เนอเจ้าตุ๊ลุงนะ โยมกันหา สีเพชร โอ้ เปิ้นแปลงเฮือนใหม่แล้วเนาะ เจริญพร ขอบคุณเด้อ ฟัง 98 ชัดเจนดี แม่สุทัศน์ ดีมูล อันนี้ก็แม่วางเนาะ ฟังอยู่ แม่เดือนเพ็ญ ทิมวาง ว่าเปิ้นก็เอาอันมะขาม มะขามเปิ้นเอาสูนกับน้ำตาลกับเกลือละลำพะโด เอาไปในรถกางกินก็แก้ไค่หลับด้วย แม่เดือนเพ็ญก็อยู่ปุ้นเนอะ หนองห้าน้ำบ่อหลวง บุญส่งจากลำปาง ฟังอยู่ แล้วก็ อันนี้โยมจากหนองหานสันทรายเนาะ วิชา สุจินโน ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเนอะ วัดบ้านป่าตาลนะ ป่าตาล พุทธิธรรมคนเดิม ไหว้สาบารมีธรรมหลวงปอเนอะ รองเจ้าคณะอำเภอลี้ วัดแม่ตืน โอ้ แม่จงดี เชื้อกันทาเนอะ จงดี เชื้อกันทา แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ โดย อันนี้ตักตังหลาย ก็วันนี้คงก็ไม่ได้เปิดสายนะสะทาเด้อ ใจรายการตุ๊ลุงเตอนะ ก็ค่อยปะกันวันพูกแถมใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวฟังอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ก็จะได้เข้ารายการต่อจากตุ๊ลุงกันต่อไป ตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาสะทาไปก่อนเนอะ พูกปะกันแถมใหม่ ในเวลาเดียวกันเนี่ยเนอะ ตี 3 ฟังเพลงบ่าเก่าแห่งความหลังอมตะนิรันดร์กาล กันต่อไปเนาะ โชคดีมีชัยเหมือนกัน ผลแห่งความดีนะ ที่ทำไว้ หรือประโย ชน์ที่ได้รับ ต้านเรียกว่า เป็นภาษาบาลีว่าอานิสงส์นี่ โอ้ เป็นบุญเป็นอานิสงส์เคียงบ่อยนะ ความดีที่ทำลงไป ถ้าทำฮื้อถูกต้องนะ ผลแห่งความดีย่อมมีปรากฏ เกิดแต่สิ่งที่ ดีๆ อานิสงส์ที่เกิดขึ้นคือ ความสุขกาย ความสบายใจ ความเบิกบานหรรษา ความสดชื่นนะ สุขภาพกายย่อมดีขึ้นตามมาด้วยเนี่ย อู้แต่คำที่ดีๆ นะ พูดแต่คำที่ ดีๆ ที่มีประโยชน์ ที่บ่มีการโกหกมดเท็จ เปิ้นว่าไร้ซึ่งเล่ห์เหลี่ยมมารยาเนี่ย อานิสงส์ที่ได้มาก็คือหยังพ่อง ความไว้วางใจนะ ความไว้วางใจ อู้ กำอู้ตี้จะเป็นกำอู้ตี้มีก้า มีความหมายได้นะ คนอื่นก็เกิดความเจื้อถือ เจื้อถือเฮาตี้ว่าอู้ไหนมีหั้นเนี่ยเนาะ ทำแต่ความดี บ่เบียดเบียน บ่ได้เบียดเบียนไผ เข้าใจ ในความรู้สึกของเขาเอ้ยเนาะ เข้าใจในความรู้สึกของเฮา เอาใจเปิ้นมาใส่ใจเฮาเอ้ยนะ อานิสงส์นั้นก็ได้คือ จะเป็นตี้เคารพนับถือของคนอื่นเนอะนะ แล้วแถมอย่างหนึ่ง การไปงาน ไปวัดก็ดี ไปไหนก็ดี ไปงานศพเนี่ยเนาะ ไปงานศพ สมมุติว่าเปิ้นมีงานศพก็ไป เพื่อว่า ความดี ทำความดี หรือแม้ว่าไปตามหน้าตี้ อานิสงส์ตี้ได้ก็คือโถ่หลายเหมือนกันนะลูกนะ อานิสงส์ตี้จะได้ก็คือ ได้ความไว้อาลัยนี่ กับเปิ้นตี้จากไป ได้ทำบุญอุทิศไปหื้อผู้ตาย ได้เข้าวัดเข้าวาเนี่ย บางทีเปิ้นเอาศพเข้าวัดเข้าวาเนาะ อย่างวัดศาลาเนี่ย หลวงพ่อโชติสุวรรณสอนอู้ตุ๊ลุงนะ มีแผวจาวญี่ปุ่นก้า ฝรั่งก้า เปิ้นตาย เปิ้นเอาตั้งศพไว้ตี้วัดศาลาหมดอะ วัดศาลานี่เปิ้นแจกแผวโลงปู้นนะ โลงศพนี่ อันนี้มีศพเปิ้นเอามาตั้งไว้ตี้วัดนะ ตุ๊เจ้าบ่ต้องไปไกลอะนะ ก็มานิมนต์มาสวดศพเนี่ย ได้เข้าวัดเข้าวา ได้ศึกษาศาสนพิธีนี่ ได้ทำความดีกับญาติผู้ตาย ได้ฟังการสาธยายธรรม นี่ ได้ทำจิตหื้อเป็นกุศลเนอะ เป็นบุญเป็นกุศล ได้ทำตนหื้อเป็นประโยชน์ ได้หันโทษของความประมาทแน่เนาะ ได้ฉลาดในการใช้ชีวิต ได้คิด ได้ข้อคิด แล้วก็ ได้เตรียมใจก่อนตายโตย มันมีหลายนะศรัทธา เนี่ย อานิสงส์เหล่านี้นะ ย่อมเกิดขึ้นกับตัวเฮา ในขณะที่เฮาไปงานศพเนอะ บ่ใจ้ว่าไปแล้วไปกินไปหลิ้น บ่ใจ้ เฮาลองไปพิจารณาตามตี้ตุ๊ลุงได้ว่าไปนี่เนาะ การทำหยังกู้สิ่งกู้อย่างนะ ผลลัพธ์แห่งการกระทำนั้น ย่อมมีทุกครั้ง จะมาหรืออาจจะหนักหรือน้อย ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแห่งการกระทำนั้นๆ เนาะ พระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ขอเพียงว่าเฮาทำด้วยความฮู้สึกตี้ดีๆ หวังเพียงเปื้อหื้อคนอื่นมีความสุข เฮา ก็บ่เดือดร้อน การกระทำทุกอย่างนั้นย่อมมีอานิสงส์หื้อผลหื้อกับตั๋วเฮาอย่างแน่นอนเนอะ บ่เกิดในเวลานั้น สักวันสองวัน มันก็บ่สูญหายไปไหน ก็จะเกิดขึ้นกับเฮานะ อันนี้ก็การที่ว่าเฮาได้ไปงานศพเนาะ อันดับที่หนึ่งนี่ ข้อที่หนึ่ง เพราะว่าได้โลมไว้อาลัยนี่ ศรัทธา ได้โลมไว้อาลัย ยามเมื่อเปิ้นสูญเสียบุคคลอันเป๋นตี้ฮัก ยากยิ่งนักตี้จะได้ทำใจ๋ได้นะ ทุกขณะจิตของคนตี้กำลัง ปบปะกับก๋านปัดพรากของบุคคลอันเป๋นตี้ฮักนะ เป๋นตี้เคารพนับถือ ก็เปิ้นบอกว่าคงบ่มีความฮู้สึกหยังจะเกิดขึ้นมากมายเต้ากับกำว่าเสียใจ๋ เนาะศรัทธา ก๋านจากไปของใผก็ดี ญาติพี่น้องในครอบครัวเฮา มันจะเป๋นความตี้ว่าเสียอกเสียใจ๋ บางคนนะได้แต่ฮ้องไห้ว่ะ บางคนเอาแต่ฮ้องไห้ เอาไห้ติ๊กๆ อะนะ บางคนก็กิ๋นบ่ได้ นอนบ่หลับ บางคนถึงกับปินลุ่มไปก็มี ทุกๆ คนก็มักจะทำใจ๋บ่ได้นะ ถือว่าเป๋นธรรมชาติธรรมดา วิสัยของปุถุชน คนตี้ยังตัดตางโลกตึงบ่ได้เตื้อ ก็ย่อมมีความฮู้สึกเช่นนี้ เช่นนั้น เกิดขึ้นกับทุกคนเนาะ ความปัดพรากเนี่ย มันตึงไห้เหมือนกันว่า แล้วก็เมื่อฮู้ข่าวว่ามีก๋านต๋ายเกิดขึ้นเนาะ สมมุตินะศรัทธา ทั้งเปื้อน ทั้งญาตินะ หรือว่าผู้ร่วมงาน ต่างก็ไปร่วมแสดงความเสียใจ๋เนอะ บ่ต้องอู้หยังอะ เพียงแค่เฮาไปหื้อเปิ้นหันหน้า ก็ถือว่าเฮาไปได้ทำหน้าตี้ตี้ดีแล้ว นะ หื้อเปิ้นหันหน้าหันต๋าอย่างกันเนาะ มารยาทนะ หรือว่าระเบียบของคนไทย ถือปฏิบัติบ่งชัด น้ำใจ๋ ยังคงมีกำว่า จ้างก็บ่ไปเผาผี อีนี่นะแก่เนอะ ศรัทธาเนอะ ก็บ่ควรตี้จะมีจิตใจ๋ สิ่งตี้บ่ควรมีในใจ๋ของสิ่งมีชีวิตตี้เกิดมาคือเป๋นมนุษย์เฮาเนี่ย จ้างก็บ่ไปเผาผีกั๋นนะบ่ะ นี่นะ แล้วก็เขาเศร้า เฮาก็เศร้าตวย เขาเสียใจ๋ เฮาก็เสียใจ๋ตวย เขาตุ๊กข์ เฮาก็สุขตวย เขาตุ๊กข์ เฮาก็สุขตวย สังคมก็น่าจะดียิ่งนักนี่ ก๋านไปร่วมงานหรือว่าร่วมไว้อาลัยอย่างน้อย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ทำหื้อเฮาน่ะมีสุขภาพใจ๋ตี้ดี บ่แป๊ใจ๋เตวดาเนอะ นี่ ศรัทธาเนาะ ไปปลอบอกปลอบใจ๋ เนี่ย เอาใจ๋เปิ้นมาใส่ใจ๋เฮา ตกต๋าเปิ้นก็เป๋นดีไข้โหยเนาะ ตกใส่โตเป๋นดีไข้ไห้ อ้าว ต่อไป อานิสงส์ข้อตี้ 2 เนาะ อานิสงส์ข้อตี้ 2 ทำบุญอุทิศหื้อผู้ต๋ายนะ เฮาได้ไปทำบุญอุทิศหื้อ หื้อแก่ผู้ต๋าย เฮาจะหันว่าซ้ำเตอนะ คนต๋ายไอ้น่ะเนาะ โอ้ ปี้น้องบ้านไก๋ หรือว่าคนฮู้จักเป๋นเปื้อนเป๋นฝูง อยู่บ้านไก๋แต๊ๆ เปิ้นมาฮับเป๋นเจ้าภาพเนาะ กัณฑ์เทศน์ไอ้น่ะเนาะ กัณฑ์เทศน์แผง กัณฑ์เทศน์ตานไปหื้อมันบ่ะ ไอ้น่ะ เป๋นเปื้อนเดียวเสี่ยวซี้กั๋นน่ะเนาะ ก๋านทำบุญอุทิศ หื้อแก่ผู้ตี้ล่วงลับไปนั้น เป๋นประเพณีตี้ถือปฏิบัติกั๋นมาเกือบทุกศาสนาเนอะ ต่างกั๋นก็ตี้รูปแบบเต้านั้นเนอะ โดยมีความเจื้อว่าคนตี้ต๋ายไปแล้ว มีสิ่งตี้จะได้เป๋นปัจจัยจ้วยหื้อมีความสุขได้ นั่นก็คือ สำคัญตี้สุดก็คือ สำหรับดวงวิญญาณ ก็คือบุญนะ บุญเต้าอั้นเนอะ ศรัทธาเนาะ ตี้เฮาทำบุญอุทิศแผ่ผายใยบุญไปหื้อเขา ผลบุญนั้นก็ทำในเวลา ในยามชีวิตอยู่ ก็เป๋นเหมือนสะเบงอาหารนะ อย่างลุงว่าเนาะ เป๋นสะเบงกัง เป๋นสะเบงอาหาร ในก๋านเดินตาง เป๋นเสมือนหลักประกั๋นของวิญญาณ ว่าจะได้ไปเสวยสุขในภพภูมิตี้ดีนี่ อันนี้ก๋านทำบุญนะ ศรัทธา แล้วก็ในยามมีชีวิตอยู่ เฮาก็สามารถ หื้อวัตถุ สิ่งของเงินทอง ข้าวปลาอาหารนะ ของมีค่าแก่กันและกันไป แต่ถ้าสิ้นลมหายใจไปแล้ว คงบ่มีหยังที่จะดีเท่านอกจากทำบุญไปหื้อนะ ทำบุญไปหื้อเขา การที่เฮาบริจาคทรัพย์ เฮาได้หื้อตาน เฮาได้ฮักษาศีล เฮาได้เจริญภาวนา แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาสวด มาเทศน์ในงานศพ หากทำได้ ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความพอใจดีใจ บ่เสียดาย ผลแห่งบุญนั้นย่อมเกิดขึ้นเด้อ บุญย่อมเกิดขึ้น ก็เปิ้นว่า ถ้าเฮามีเงินเนี่ยเนาะ ศรัทธา เฮามีสตางค์มีเงิน เฮาสามารถหื้อเงินแก่คนอื่นได้ แต่ว่าถ้าเฮามีบุญเหรอ ถ้าเฮามีบุญ เฮาก็สามารถหื้อบุญแก่ผู้ตายได้ แต่อุทิศบุญกุศลไปหาเขาเจ้าตังหลายนะเนาะ ทำบุญหื้อเกิดขึ้นที่ใจของเฮาก่อน แล้วก็ค่อยที่จะอุทิศบุญกุศลไปหาแก่ผู้ตาย โดยอาศัยการกรวดน้ำ การหยาดน้ำในโลกเด้อ อุทิศหรือว่าตั้งจิตอุทิศหื้อ ผลบุญนั้นก็ทำหื้อจะได้กลายเป็นบุญญาฤทธิ์นี่ กลายเป็นบุญญาฤทธิ์ ย่อมมีสิทธิ์ไปถึงผู้ตายได้นะ โดยที่ว่า ร่วมอนุโมทนา ขอให้ดวงวิญญาณของท่านก็ได้ตามวัตถุประสงค์ หรือว่าโดยวิญญาณวิถี โดยญาณวิถีใดๆ ก็ตาม อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามเนาะ ขอให้มาฮับส่วนบุญส่วนกุศลนะ อันนี้ก็พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้ว่า หากว่าผลบุญที่ทำไปแล้วนั้นนี่ ผู้ตายบ่ได้ฮับ ท่านก็ตรัสว่าผลบุญนั้นก็จะสะท้อนย้อนคืนกลับมาสู่ตัวเฮาเนี่ย เหมือนกับเฮาส่งอันจดหมาย ถ้าเฮาใส่ที่อยู่กับสังกาเนี่ย มันก็สะท้อนมาหาเฮา กลับมาหาเฮาเองนะ จงทำบุญ เปิ้นว่า จงทำบุญให้เป็นบุญ ทำบุญแบบประหยัด อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำบุญเนี่ย จะขาดทุนทั้งชีวิต อันนี้จบไปกำหนึ่งกันเนอะ ศรัทธา อันนี้นะ การทำบุญเนี่ย ข้อที่ 2 นะ ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตายนะ ข้อที่ 2 อานิสงส์ข้อที่ 2 ต่อไปอานิสงส์ข้อที่ 3 ได้เข้าวัดเข้าวา หลวงเอ้ย อยู่ดีกินได้ เฮาก็บ่ได้เข้าวัดเข้าวาเนาะ หนูกะไปการไปงาน ยั้งก็บ่ได้ แต่ว่าถ้ามีการตายจำเป็นต้องยั้ง แล้วก็ได้เข้าวัดเข้าวา เนาะ ในยุคของการแสวงหาเนาะ ยุคที่เงินตรามีค่ามากที่สุด คนก็เริ่มหยุดเข้าวัดเข้าวากันไป เริ่มห่างวัดห่างวาว่ะ ห่างศาสนาไปเลย เพราะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่ ดีมีสุข มีความอยู่รอดนะ แล้วก็ของความอยู่รอดของชีวิต กำว่าเวลานะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาสำหรับศาสนาก็หมดไป แทบว่าบ่มีสำหรับชีวิตของคนบางคนนะ เวลาว่างานศพนะ งานศพครั้งหนึ่ง จึงมีเวลาเข้าวัด ถ้าอันบ่อย่างนั้นก็คงจะยากเองนะ การไปเข้าวัดเข้าวาที่มีงานศพเปิ้นตั้งไว้วัดไว้วาก็อาจจะดีกว่าการเข้าในโอกาสอื่นก็ได้ นะ เข้าวัดในโอกาสอื่นก็ได้ เพราะการเข้าวัดในโอกาสเช่นนี้นะ เท่ากับเฮาเข้าไปเพื่อดูความจริงของชีวิตนะ ดูความจริง เพราะหยัง ก็ในที่สุดคนเฮาก็แสวงหา บทสรุปของมันก็คือชีวิตที่ห่าง จากวัดห่างจากวา เปิ้นว่าอาจจะร่ำรวยเงินทอง แต่อาจจะบ่ร่ำรวยความสุขใจเนาะ ชีวิตที่อยู่กับวัดกับศาสนา อาจจะบ่ร่ำรวยเงินทอง แต่อาจจะร่ำรวยความสุขนี่เนาะ ศรัทธาเนาะ วัดศาสนาเปรียบเหมือนโรงพยาบาล ที่คอยฮักษาดูแลคนที่บ่สบายเนาะ บ่สบายใจนะ ก็เปรียบเหมือนวิทยาลัยที่คอยสอนหื้อคนทำแต่ความดีนะ เพื่อที่ชีวิตจะได้บ่มีความทุกข์ เปรียบเหมือนโรงอาหาร นี่ โรงอาหารนั่นละ เปรียบเหมือนโรงอาหารที่คอยหื้ออาหารใจ เพื่อบำรุงสุขภาพใจหื้อเจริญงอกงาม ตั้งอยู่ในสภาพที่ดีตลอดไปนะ เข้าวัดแต่ละครั้งนะ ศรัทธา เข้าวัดในแต่ละครั้ง อย่าลืมวัดใจของเฮาตวยผ่อง ว่าอัตราของความสุขแล้วก็ ความทุกข์ ตัวไหนจะหนักจะน้อยกว่ากัน เนี่ย จบไปแหมหลัง แหมอย่างนี่ละ ศรัทธาเนาะ